Zata joma ere de diwe vago manu. Suko so. Minute ahai bu bede. Juwe shube, ni hai ji dobe rane tse chula ni kete le. Minute ali. Joshua Shaktimani le mura ta gede. 30 seconds. Chiwi match hai, second runner-up shobwe. Second runner-up zü third shobwe diwe. Champion na zü winner e, winner nai, tipenu second runner-up. First runner-up, alia second runner-up shawu shalai. Champion nanou first te, ye first runner-up nanou. Time's up. Second. Time's up. Tikla nanou second runner-up nanou third te. Finalist hai. Finalist hai asüta bu pele de, Dato versus Kuvulu. Chu lottery pull hi. Third place vei lottery pull hi chu. Third place lottery. Judge mai decision sube se. Judge mai vei decision sube se. Check. Lashia ne hane, jita judges mai sa, pju, pumta vei decision ne, pum le she, ju, hane, mai sa ko. Judge mai vei decision ne phepha. Ni hai ku lottery pull lai, third place ji zü pull zü lai, ani prize ni hai la ji la bele, ju judge mai decision ne. La shua ni hai taku lottery pull. Third place hai Chikhovei. Fourth place Rakusu. Chuo final match. Final match cholai. Final match cholai. Dato versus Kuvulu. Ni hai sutal dem sa. Ni hai betul talo, kalau peluk bele. Chu fourth place ye, sa ku donation soupu nia, lesha ni hai kura diwe. Thano chupu de sa. Final match, Dato versus Kuvulu. Kuvulu, red ribbon, Tabu Shoje Unit. Dato, green ribbon, Tapam Khelao Unit. Achu good news li, fourth place hai, Pastor Ilya Chimai Solomi niu, ex-pastor Chimai Solomi niu, fourth place vei donation theli soupu. Lesha mai te ma, bata pe. Sa, tao so. Prokan ngukhe. Ji phamana prokan ngukhe hi kheu te hai de. Ni hai minute ahai hie. Chuwi match hai, 2023 APYSO Indigenous Wrestling Championship match e. Minute ali. 20 seconds to go. 20 minute jiu sünü ta pule. Je wi ja chere. Time's up. Minute asüli pole hie. Chuhahai champion alia first runner-up shobwe. Match hata yu vulu naniu champion pule ye kau naniu first runner-up tale. 1 minute, 30 seconds. Minute alia ta. 30 seconds. Second shili. Ni hai a few ko phang no thalo si ye. Time's up. Ya, kya wo zola champion. Knee to knee, toe to toe. Hani shine na shide. 2023 APYSO Indigenous Wrestling Championship. Mr. Kuvulu from Pyabu Shoje Unit. First runner-up hai Dato. Bye bye. Pathan.